A ga hin ga te ma ne ma koy ga ni wane konto feeri ya-cine, kala ni ma saba nda i ma ni wane konto bloquer. Alal misaali, i ma koy care banda, araŋ ma di mate kaŋ cine ga. Sohõ ay wane konto no ay kay, ay wane konto, ay wane WhatsApp. Sohõ i ma koy care banda. Ni ma ne ya-cine kaŋ ni ma saba nda, ni ma to ga ne ni ga feeri ya-cine, ni ma saba nda ya-cine, i ma ne i na ni wane konto banning. To, inshallah, i wane hunkuna video ra, i ka i ma cabe araŋ se mate kaŋ cine araŋ ga te ka wane bonza logical. Hala day waati kulu kaŋ cine ni koy ga ne ni ga ni wane WhatsApp feeri, ni di i kande ni se wone. Sohõ mate no ni ga te? Hari sintina kaŋ ni ga te ne, ni ma wone wo capturer ya-cine. Sohõ da ni na capturer, ma tabbatandi kaŋ ni n'a gorandi ni wane portable ra. Waati kaŋ cine ni n'a gorandi ni wane portable ra, ka ne nangu kaŋ i daŋ ni se request a review, ni ma click a boŋ. Sohõ da ni click a boŋ, mate no i ga te? I ga ne ni ma hantum ngey se support. Sohõ ne hantumo no ni ga te i se, en même temps ni ma ka hantumo wone yaŋ ne ya-cine, ma tabbatandi kaŋ ni na hantum ya-cine. Araŋ go ga di ya, araŋ ma kay kaŋ za araŋ wane écran boŋ, ni ga hin ka capturer ne mo ne ganandi, kaŋ ga naŋ borey ma du ga capturer ya-cine, mate kaŋ cine araŋ go ga di ya wo ya-cine. So amma i ga i lamba tugu, zama TikTok wo se i si yadda boro ma lamba cabe hay fo ra. So mate kaŋ cine ni go ga di ya-cine, da a ka ni se ya-cine, ni ma ka ne ni ma submit. So ni ma hin suuru, za ni submit ya-cine, i ga ne ni se, ni ga di no i ga ni no 24 hour. To, inshallah, hala a ga te 24 heures, da ni koy koyne, ni ga try, ni ga ye ka ni wane WhatsApp wo feeri normal, inshallah. Inshallah, da feeriyaŋ wo te, waati kaŋ cine ay ka ga feeri kulu, ay ga cabe araŋ se video mo, mate kaŋ cine i te ka feeri nda. Ne mo no ay ga ne araŋ se assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Da Irkoy te ni ga ba message din mo, ni ga hin ga te ay se message ba TikTok ra, waani ay ga message tuuti ni se, kaŋ ga naŋ ni ma du ni wane WhatsApp din ga feeri, inshallah. Da Irkoy te ni mana taali boobo te, zama ay wane problemo kaŋ ay te mana ba gumo, partager, partager yaŋ day no ay te, ma soobay ka koy ka di ka partager, business account no, ay soobay ga partager hana da ne, ay partager groupe wey ra no. To, en même temps, hala day ni wane partager wo kaŋ ni ga te groupe wey ra, a ba i gu, za ni day ga te i wey ra no kulu, ni wane, en même temps no ni ga di kaŋ i ga ni wane WhatsApp wo, i ga ni bloquer. Woodin mo go problemey kaŋ ra borey ma faham nd'a, inshallah. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.